Шу бахьанца, нохчий бахьанца Сибре дигар тхо яхе, ай, Даьла даха хьа дакъа нахага. Ма къонах вац хьо, ва везан Даьла, ма саг вац хьо, ва. Ай, вигар хьона Дала кхел хьона хьай син вел. Нохчий, гӀалгӀай къаста бегинзар Сибрех. Нохчо ваьнна, гӀалгӀа ваьнна, цхьа кӀалхарвала танзар. Ӏовдал дундук. Всех выселяли, чеченцев и ингушов. Хьо саг вац, Дудаев къонах хиннав, ва а ва хьона. Цун цӀи цӀаккха дуне латтача хана дӀа а яггьяц хьона, истори юкъе а ва хьона. Дудаев ялхаро а ва хьона. Веза цӀечо а ва хьона. Веза паччахь вар хьона. Хьо мо йолча ялсараш тийша болх баь, тийшача балха дӀакхелхар. Из цӀена гӀазот тӀавахар саг ва хьона, цун цӀаккха Ӏайожаргьяц хьона. Хьона Дудаев а меганзар, шун цӀаккха а меганзар. Тхо гӀалгӀа да, тхо хӀирашка оаха, о бели а дасташ декъонар, аьлар цхьан гӀалгӀай кхалсаго, Пригородный яр хьона из, Ханифа Оздоева, я её прекрасно знаю. Со дукха а лийннай хьона митингаш юкъе ара, тӀантӀа сай ши воӀ вайча ара а яьнна. Сона хазад хьона. Нохчашка ца яхийта, хӀирашка Даьла къамаьл, нохчашка ца яхийта, са йоӀ хӀирашка иттаза яхийтаргьяр аз, оалар. ХӀирашка шоай кхалнах дӀатӀаелаш, хӀирашка шоай мехкарий маьре ухийташ, дехар нах да шу. Шу, конечно, завод ца яйтар, хӀана аьлча Даьла къамаьл яйтаргьяр шу къонахий хилар, шун нах хилар, шоай завод яр, шоай фабрика яр, шоай мохк хьа а баьккха, шоай хӀирий мехкара мохк хьа а баьккха, шоай мехка а дарах, е гӀалгӀай ца кхестабеш шерача ара Ӏобаьхка Ӏийна бола, е нохчий ца кхестабеш. Ай шуна-м нохчаша тӀом беш, нохчий хӀалакхаш, нохчий безаш, шун фонд яьржарах, хьала а сискал йоацаш, чухалар тӀа цӀа доацаш, цига бунчий яхка хӀамаш яр шу, нохчий мехка мел дош дола хӀама, тикаш яр, больницаш яр, металл дар, тхона тӀом баьлча, деррига дуне дазар рицкъ хьалча а дихьа. Ингушети йир оаш, Магас оаш йир, даха шу хезар, е сискал шун хилар, цига палаточный городоке бийха, Ӏобаьхка тхо цига лелача хана цу лагере, цига тӀа а ухаш, тхогара сагӀа а дехаш, палаточный городоке нах боабаь Ӏобаьхка, гӀийла миска бахкаш болча нахага, шун кхалнах, цига хьа а ухаш, тхогара, тха моттиг я ер, тха Сунженски район я ер, укх чу шо Ӏаддац, шо из дергдац, тхона оаш из дайна хьа ца лой яхаш, шун кхалнах кхестадир тхо, со яр цига хиннар цу хана. Хазарий хьона, хьо саг вац, хьона къамаьл де хац, Ӏайха цхьа хӀама дувца мотташ, истерика закатывать деш, Ӏайха цхьа ювца мотташ ди хьо, къахетаме волча Даьлагара пурам ца далла-кх аз, низ мел кхоачаш сагага, е къонах вий, е къонах-м вацар, е кхалпати йий, ер массане дӀакхайкаргвеций, ер массанега ролик дӀаяхьийтаргьеций, ер дӀахазача волча сагана. Хазарий хьона из? Сона хов хьона са мел я, хьона хац хьай мел ва. Дудаевна хов хьона ший мел ва. Из хьо мо, цхьа тӀабар да из хьоца, из къамаьл даь ролик. Ролик аз дийша хьона, цу роликага со хьажа хьона, аз ладийгӀад хьона. Цунна а Дала кхел лойла, хьона а Дала кхел лойла, нохчий сердаш мел ваьчунна Дала кхел лойла шун. ГӀалгӀашта мел серчунна Дала кхел лойла шун. Шун мо йола ялсараш хьалкхийча, белар ер тӀом, шун мо ялсара хьалкхийна белар, дигар нах Сибрех, хьо саг вац хьо. Дала хьона тӀакхоачаш яларах со, хьона яхь тӀа шаташ тохаргьяр аз, Даьла наӀалт хилда хьона. Гавур ва хьо, Даьла моастагӀа ва хьо, аьнна. Бехам я хьо, хьа Даьла дакъа хьойла Ӏа.